Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, sample teer formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de ian 24, 11 month, 2025 mo. Da·o de na·simangna anga da·alni isapko ra·baenga, jemangan da·alni isapko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen mo. Da·o de, da·alni isapko anga na·simangna namen tarie ra·baha, jemangan na·simang isapko kal·na sika kal·na gita man·gen. Anga na·simangna da·alni isapko ra·bana skang Sonibalni result-ko bang·gija nipilatna mo. Sonibalo de first-o na·simangna 39 kal·a mo. 39 kal·a. 39 kal·a mo. Second-o de beta kal·ana, 34 kal·a. De da·o de, jemangan na·simang second-ko ra·achim, uamang de man·jawa, deba first-o de anga na·simangna 9 ending de name success ong·e man·a mo. 9 anga na·simangna Sonibar salo de house-ko de beta-ko on·a, 1-ko on·achim, 1-ni value-ara 6 mo. Dake on·achim. Ending de na·simangna 7 aro 9-ko on·a mo. Ian na·simangna 9 ending de namen success ong·a. First-o jemangan ending ra·a uamangsa man·engnok mo. Anga na·simangna namen tariatachim deba ending-sa man·e on·aijok mo. Da·o de na·simangna ia batanggimin antio de salgittam namen success ong·a. 82 kal·gipao de direct number-o na·simangna namen success ong·a. Deba 30 kal·gipao de na·simangna, 30 kal·gipao de 3 house namen success ong·a mo. Da·o de ian 39 kal·gipao na·simangna 9 ending success ong·e man·jok mo. Da·o de na·simang jemangan da·alni isapko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen, anga na·simangna da·alni isapkoba ra·baaha mo. De, ripengrang gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapko anga na·simangna name ra·baha, jemangan da·alni house-ko kal·na sika na·simangna house-ko on·atgen. Da·alni house de, jemangan house-ko kal·na sika anga 8-ko man·a ne. 8-ko man·a, 9-ko man·a mo. 8-ko man·a, 9-ko man·a. Ending-o de na·simangna 5 aro 0-ko man·a mo. Jemangan na·simang house ra·nako de 8 ming 9-ko ra·e nibo mo. Aro jemangan ending ra·na sika na·simang 5 ming 0-ko ra·na gita man·gen. Da·o de, ia house ending-oniko tarie kal·na de na·simangna ming 12 guti ong·kata, jemangan tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok mo. Skanggipa na·simang iaoniko 98, 89 dake kal·bo. Aro 05, 50 mo. 05, 50 dake kal·bo. Jemangan kal·na sika. 05, 50. Da·o de, jemangan na·simang iaoniko tarie kal·na sika tarie kal·bo. 95, 59, 08, 80, 85, 58, 09, 90 mo. Da·o de, na·simangna iano house ending-oniko tarie kal·na de, ming 12 guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tarie kal·ronga, tarie kal·aibojok mo. Da·o de anga na·simangna, da·alni isapko anga na·simangna ian house ending-oniko de tarie kal·china on·ataha, jemangan tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok. Da·o de, anga na·simangna da·ororo de pial number kal·kuja mo, anga na·simangna pangnan pial number-koba mingbonga select ka·e on·atenga, jemangan na·simang pial number kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. Da·alni pial number-o de, jemangan pial number-ko kal·na sika, na·simang 44, 00, 55, 55, 66, 11 mo. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang, iaoniko de angni isapni gita na·simang gimikkon ra·bo ra·aden, deba anga na·simangna angni isapni gita on·atenga, ia 55-ko on·atenga, ia 00-ko on·atenga mo, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang pial number ra·na sika, ra·na kusi ong·ode na·simangni jumangrang nikgenchim ong·ode, aro na·simangni isap target meligenchim ong·ode kal·na gita man·aigen mo. De, ripengrang da·alni pial number de iarangan, jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·aigen mo. Da·ode ian final number ode na·simana mingbonga select ka·e on·amo. Da·ode anga na·simana direct number-ko on·atnamo. Da·alni direct number-de mingbonga select ka·e ra·baa, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·genmo. Da·alni direct number ode anga 7 house-oniko select ka·e ra·baenga. 74, 74, 70, 75, 71, 40. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. De, da·alde na·sima uniko de angni isapni gita ia 75-ko ra·e nibo, ia 70-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·alde anga bon·kame hit number-ko ra·baenga. Da·alni hit number ode jemangan na·simang kal·na kusi ong·a, hit number-ko kal·na gita man·gen. Da·alni hit number ode 46, 41, 06, 04, 51 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo. De, ripengrang, na·sima jemangan da·alni hit number-onikode ra·na kusi ong·ode na·sima ia 41-ko ra·e nibo aro ia 51-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigenmo. De, ripengrang, da·alni isapde iarangan, jemangan isapko kal·na sika, kal·aibojok. Da·ode anga na·simana jumangko sualatnamo. Ripengrang, mijattamode anga na·simana jumang namen nika, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo. Haida jumang gita ong·genmo ong·jamamo. Indiba anga jumangko aganatoba, basakobade first-o kal·a, basakobade second-o kal·amo, anga Sonibar salode na·simana 4 ending kal·genkon ine aganora second-o kal·jok, 34 kal·amo. De, da·ode anga na·simana jumangchiaramo. Da·ode adasa sakgni scooty-o re·angengachimnamo, bajal re·angengachimna. Da·ode nogipade adagipani janggilo rim·gija ga·akrikeming biade matahamo. Mataha, da·ode hai hospital-chi biko ra·na ineming manderangni aganora biade siangaijokmo. Siangaijok. Na·simang indake iakon pe·e ra·e nina skode, pe·e ra·e niboda. Da·ode hospital-chi ra·naba biara skoo matgipaan taningan ong·katbaengjokde ine agantokengamo manderang. Da·ode na·simang anga name jumangde nikamo, haida jumangko kal·genma kal·jama, indiba anga na·simana jumangkode name nikani gimin na·simana sualatengamo. Skoora matana, da·ode skoora an·chiba ong·enga aro taningba ong·katbaengamo. Ia taningba ong·katbaengana, bia ga·akeming sko bretjoknamo. Sko breteming aro be·enrangoba mata, iarangoba an·chiko nikenga, na·simang haida 8 ending, 8 house kal·e nibo. Aro skoni bakchokona na·sima 9, aro siaba 9, na·simana haida 9 house, 9 ending dakerang kal·pilnaba dongamo. Jeba ong·bo anga na·simana jumang nikaniko sualatenga, basakobade first-o kal·a, basakobade second-o kal·amo. Na·simang first, second-ko kal·nade banobasa na·simana second-ko man·a, indiba badiabaode na·simana first, second man·amo. Jemangan na·sima ra·na kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen, anga na·simana jumangkoba aganatenga aro isapkoba skangbao na·simana on·atahamo. Da·ode ra·e nibo na·simang, ian sorokde 7 ong·genmo. Mandede ia scooty-ara 8 ong·genma, 3 ong·genma, angade da·osa scooty-o gaeming accident ong·akode nikamo. Jeba ong·bo accident-de ong·jachim, indiba bia ga·akrikamo. Bia ga·akrikjok. Bini ga·akeming matana manderangara bang·en chabae niengamo, bajalchi re·angachimna. Da·ode be·enrango mata aro skoode matanin taning ong·katbaako nikengamo. Angade siaiginok ineming ia mandeba grapeming sisrangakode nikja. Indiba angade siaiginok ine grapengamo. Jeba ong·bo na·simang pe·e ra·e nina skode pe·e ra·e nibo. Haida basakobade jumangba direct kal·a. Uni gimin anga na·simana jumangkoba nikani somoiode sualatamo. De, na·simana Sonibar salode ian 9 ending-ode namen success ong·a. Anga salgittamde na·simana success ong·a batanggimin antio. House ending aro direct number-oba na·simana success ong·e man·amo. De, jumangko pe·e ra·e nina skoba na·simani kusi, isapko ra·na skoba na·simani kusimo. Na·simani target isap melia, melidapgenchim ong·ode na·simang batkaleba ra·ebo. Aro ra·na skode, na·simani isap target meliode batkaleba ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video-de rangsan nisiba sakantikon mitela.